Adezaun ba ASEAN, Timor-Leste presiza intensifika preparasaun, tanba hakarak ka lakohi tenke adere, nune'e labele izola an. Tuir deputada bankada Fretilin Lídia Norberta ba STL Kuarta ne'e iha Parlamentu katak, adere ba organizasaun internasionál importante tebes ba nasaun hotu atu inklina an iha sosiedade internasionál, no ba Timor-Leste mós importante tebes. Nia dehan, ko'alia preparasaun Timor-Leste ba ASEAN, iha pilár balun iha ASEAN mak importante, hanesan ekonomia no demokrasia. Haree ba demokrasia iha Timor-Leste avansa tebes, tanba iha diverjénsia polítika barak. Enkuantu ba pilár ekonómiku, iha hela prosesu dezenvolvimentu, maske prosesu neineik, maibé tenke la'o nafatin. Iha preparasaun ne'e, se bele karik ita intensifika mak ita-nia preparasaun. Ne'ebé iha preparasaun tanba iha ita ko'alia kona-ba adezaun ba Timor-Leste ba ASEAN, iha pilár tolu iha ASEAN. Ne'ebé maka importante, ita-nia pilár ekonómiku duni. I ha'u hakarak mensiona entre pilár tolu ne'e mensiona de'it pilár ida ekonómiku nian, pilár ida kona-ba buat ida be harus demokrasia nian. Demokrasia. Entaun, ita haree katak iha terseiru pilár ne'e Timor-Leste ne'e avansadu tebes. Se ita-boot haree iha Timor, ita iha diverjénsia polítika barak. Por ezemplu, hanesan iha mai Parlamentu, deputadu sira, ami sira ne'e kestiona ita-nia líder sira ne'ebé maka, líder istóriku sira ne'ebé maka agora lidera nasaun. Maibé, ida-ne'e demokrasia ida ke di'ak tanba ne'e diskusaun ida ke konstrutivu ba nasaun nian i iha nasaun barak ida-ne'e la akontese. Entaun, ita iha evolusaun ba ida-ne'e. I aleinde ida-ne'e, ita-boot sira hanesan média. Kuandu ita ko'alia kona-ba pilár ida-ne'e, ita iha média mós hotu, iha liberdade de espresaun ida, liberdade de imprensa, liberdade de espresaun ba husi sidadaun sira boot tebes. I liberdade de imprensa ne'e mós boot. Liberdade de espresaun i imprensa ne'e maka ita haree kualkér populasaun ida kuandu be hakilar buat ruma, la aseita buat ruma, sira ko'alia. I iha liberdade totál atu ko'alia, i la iha ema ida mak ba persege sira. Aleinde ne'e hanoin ba pekuária, oinsá asegura animál sira ne'ebé presiza hakiak, hodi sai na'an di'ak ba konsumidór sira, nune'e mós ba infraestrutura, turizmu, no presiza hadi'a. Guilhermina Franco, STL News.